O Elmo Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, vaka ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakacacani e vuqa na vale mai Lautoka kei na veikakana eso ena vuku ni manumanu na Asian Subterranean Termites se na kadivuka. Vakaraitaka o Manchal Sharma, e dua na lewe ni vanua mai Lautoka, ni levu na ilavo e sa vakayagataki ena kena vakavinakataki na veiyasa ni vale ka vakacacana oqo na kadivuka. Vakaraitaka na vunilewa ni matabose ni Biosecurity Authority, o Xavier Khan, ni dodonu me ra kila deivaki na lewe ni vanua mai na muaira ni noda vanua ni sega tiko na iwali ni leqa oqo ena gauna oqo. Tubu cake tiko ga ena noda veitauni na butako kei na kena dau tarai na taga se pickpocket. Kauwai na tabana ni ovisa ka vakaraitaka ni na tau na itotogi bibi vei ira era vakayacora na itovo oqo. Vakaraitaka na ivukevuke ni Komisina ni Ovisa, Isikeli Ligairi, ni na dikevi na ivakarau ni kena dau yadravi na veitauni mai vei ira na ovisa. Sega ni vakadonuya na matabose ni Fiji Human Rights and Anti-Discrimination na vakatutu ni kena taurivaki tale na veimoku ena noda valeniveivesu. Vakaraitaka na matabose oqo ni sega ni wali ni leqa ni kena tubu na basulawa ena noda vanua na veimoku. Vakaraitaka na tabana ni veivakadodonutaki ni gadreva me na rogoca tale ga na nodra nanuma na lewe ni vanua. Kuria ni dodonu me na vakayacori na veitalanoa ena palimedi, veitikotiko kei na veikorokoro ena kena sagai me dua na iwali ni leqa oqo. Ki na qito, sa vakanamata tu na lewe ni timi ni soka ni Nadi ena vuku ni sotasota ni Courts Inter-District Championships ka na vakayacori e Suva ena siga ni mataka. Vakaraitaka na dauniveivakavulici ni timi, Joseph Nand, ni na sega ni taura vakamamada e dua na timi ena vuku ni sotasota oqo. Nadi sa vakaitavi oti ena 18 na fainala ni IDC ka sa qaqa oti vakaono. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena kena ikuri, rawa ni o ni sema ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, na SVO na Bula FM, naba dua ena sere. Koya Korovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.